Арадуудай дуу гүйсэдхэгшэдэй дунда үнгэргэгдэхэ «Байгалай алтан гургалдай» гэһэн улас хоорондын фестиваль үглөөдэрһөө, июлиин 20-һоо 23 болотор Улаан-Үдэдэ болохонь. Урилдаанай түрүүшын шатада дэлхэйн арадуудай хүгжэм зэдэлхэ, удаань хоёрдохи шатада буряад дуу гүйсэдхэгдэхэ ёһотой юм. Бүхыдөө шангай жаса 1 миллион түхэриг мүнгэ бүридүүлнэ. Пандеми боложо, фестиваль онлайн аргаар үнгэрхэ юм. Энэ хадаа зунай эгээл онсо шухала хэмжээ ябуулга болохо байһан аад, харамтань гэхэдэ, онлайн аргада оруулагдашаба. Тиигэбэшье фестивальда хабаадахаяа мэдүүлгэ үгэһэн бүхы дуушад хабаадалсахаараа хабаадалсаха. Мүнөөдөө Франциин, Грециин, Камерунай, Энэдхэгэй, Казахстанай болон Россиин элдэб регионуудһаа дуушад оролсохо юм. Халта шэнэ шэнэ юумэндэ оруулнабди, тиигэшье хадаа мүнөө болоходоо досоон залһаа фестиваль гээд орно юм. Тэрээн соо бидэ мандууд дуушадуудые, манай буряад арадай дуушад, баруун буряад гэдэг, зүүн буряадуудые тон тэрэ янзыень яажа дуулдаг гээшэб гэжэ тэрэниие гаргажа зорюулһан тиимэ мастер-класс байна. Тэрэнэй хажуугаар мэдээжэ хүн зон манай этническэ гэдэг тиимэ хүгжэм, дуушадуудые яажа саашань ябуулха гээшэб гэжэ тиимэ һонирхолтой хөөрэлдөөндэ бэлдэһэн байнабди. Тэрэнэй хажуугаар манай дуушад хариин гүрэнэй, ондоо тээһээ, ондоо дуушадтай зорюута буряад дуундаа дуулна сугтаа. Дэлхэйн элдэб газарһаа суглараһан дуушад түрүүшын шатада өөрын зохёолоо гүйсэдхэхэ. Харин эгээл һонирхолтойнь хадаа хоёрдохи гол шатада буряад дуунуудые дуулха ёһотой. Урилдаанда хабаадагшадай хоолойнуудые, мүн яагаад дуулһаниие улас хоорондын шүүгшэд сэгнэхэ юм. Фестиваль эмхидхэгшэ «Байгал» театрые Россиин, Буряадай соёлой яаманууд, уласай засагай газар дэмжэнхэй. Шангай жаса 1 миллион түхэриг бүридүүлнэ. Гран-при шанда хүртэгшэ 300 мянган түхэриг абаха. Нэгэдэхи, хоёрдохи, гурбадахи шатын һууринуудта 200, 150, 100 мянган түхэригүүд үгтэхэ юм. Тусхай шангуудшье хараалагданхай. Гүнсэма Тудупова, Буряад ороной һонинууд.